เห็นดวงตะเว็นบ่พี่น้อง ได้เวลาละเพิ่นกะสิตกของเพิ่นตามปกติเลยแหละ บ่มีมื้อใดว่าสิมาขี้คร้านเลย ฮอดเวลาฮอดยามมาแล้ว เพิ่นกะสิพากันแบบหายไป ประมาณนี้แหละ ถิ่มให้หนองน้ำ ถิ่มให้บ้านเฮือนอยู่แถวเนี่ย เข้าสู่ภาวะที่เรียกได้ว่ามืดมน เพราะว่าบ่มีแสงของตะเว็นเนาะ อยู่นี่ก็คือกันค่ะ บรรยากาศยามแลง อยู่ที่ห้วยหัวช้าง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศของห้วยหัวช้างในยามแลงค่ะ ก็สิมีหน้าตาจั่งซี้ ที่ประทับใจป้าน้อยมักก็คือนี่ล่ะค่ะ หม่องเนี่ยน่ะ เป็นหม่องที่เรียกได้ว่ามีแต่บัวหลวงค่ะ เป็นหนองที่มีบัวหลวง บัวหลวงนี่คันได้บานเต็มสระมานี่ เต็มหนองหม่องนี่เด้อค่ะ โอ้ย งามหลาย และที่สำคัญ เวลาที่ดอกเขาแก่แล้วมันกลายเป็นฝัก เฮาได้ฝักบัวมากินอีกเด้อค่ะ บ่แม่นว่าได้แค่มากินซื่อๆเด้ กลายเป็นพืชเศรษฐกิจค่ะ เฮาสามารถสิเก็บไปขายก็แต่ได้ค่ะ อยู่นี่ล่ะค่ะนี่ คันมีเวลา แต่ที่สำคัญต้องระวังเด้อจ้า เพราะว่า หน้าน้ำมา มันเลิกค่ะ อยากสิฮู้ว่าน้ำเลิกขนาดใด ลองดึงเบิ่งสายบัวติล่ะจ้า ถ้าสายบัวเลิก ก้านยาวนะ น้ำนี่แสดงว่าเลิกจ้า แต่ถ้าก้านบัวสั้นๆนะ ก็โอเคจ้า โอ้ย เบิ่งบรรยากาศทั่ว โอ้ ฟ้ากำลังงามค่ะ ป๊าดตะโธ ยอมรับเลยค่ะว่ามื้อนี้มาทันเวลาค่ะ ก็เลยจับภาพนี้ไว้ได้ เฮ็ดให้เฮาได้มีโอกาสได้เห็นความงามของธรรมชาติเนาะ เสียดายก็แต่ว่ามันเอาหญ้าเอาหยังออกบ่ได้ คันแม่นเอาออกได้ ป๊าด หนองนี่งามแท้ๆค่ะ แต่ว่ามีบัวหลายๆก็บ่ดีเด้อค่ะ สิบอกให้ เป็นหยังจั่งว่าจั่งซั้น มันนั่นค่ะ มันเฮ็ดให้หนองมันตื้นมันเขินค่ะ เพราะว่าฮากบัวไหลบัวค่ะ มันมา บัดนี้แม่นหยังล่ะนี่ อ้าย ไข่นกจ้า ไข่นก ไข่นกอีหยังน้อ มาอยู่จั่งซี้ หน่วยใหญ่อยู่เด้อจ้า หน่วยใหญ่อยู่ แต่ว่าฮังน้อยๆแหม บ่ฮู้คือกันเด้อค่ะว่า เขาเอิ้นว่าไข่นกอีหยังแนวนี้ ป๊าด มาเห็นก็เลยเก็บมาฝากจ้า